Nzema ne, ɔva ɔgua zɔhane deɛ ɛhye anu. Mɔti gyima mɔɔ ɔwɔ nwolɛ bieko la, ɛbadoa zo na yɛanlea kɛzi mɔɔ ɔsi ɔtoa ɔkɔyɛ la. Na, ɛhɛe. Na yɛkɔ yɛti, yɛba a yɛgua wɔ kandɛ ne anu. Yɛgua wɔ kandɛ ne anu a, nyɛba azanzule ɛgua zolɛ. Ɔgua, azanzule gua zolɛ a, nwole kpalɛ ne maa yɛye ye wɔ ɛke zɛhae la. Mɔti mɔɔ kɔ ne, mɔɔ nzule ɔngomɛn. Okay, ɛgya azanzule. Yoo, azanzule gua azolɛ mɔɔ yɛhɔ. Ɛmɛ ne a le. Na ti, ɔyɛ a bɛse kukue ɛkpɔtɔlɛ, anzɛɛ nwolɛ gyima ɛlilɛ, anzɛɛ kɔle nwolɛ gyima ɛlilɛ, na ɔla, nwolɛ gyima ɛlilɛ, ɔnla aze koraa. Ɔyɛ gyima bie mɔɔ ɔyɛ se kpalɛ kpalɛ ɔbusuazo. Ɛke mɔɔ wɔ ɛbanea so, anoma alebane bie nu yɛrale a. Kɛkala se yɛtɛwiele o. Yɛrale alebane bie nu, yɛlɛkɔ dɔne 8. Ɛhɛe, yɛti yɛwɔ nwolɛ yɛkpoto. Yɛti nwole kpalɛ ne, yɛmaa yɛ nzɔne, yɛye la. Ɔ nwo yɛ se, ɔ nwo gyima ɛlilɛ ɔnla aze koraa. Kɔkɔɛ na wɔaye, yɛto na wɔanyia nwole ne la. Ɔnle debie ekyi. Egya, toa gyima ne azo.